Beuna saling perhatian, mandum kueh ada ni. Su'ul khulqi yu'di, akhlak yang jelek akan menular. Uroe nyoe rumoh nyan ipiep sabèe, singoh rumoh nyan ipiep sabèe. Kheun lom, nyang bèk itamong bak rumoh lôn. Uroe nyoe memang hana itamong bak rumoh droen. Tapi suatu saat, sabèe nyan akan itamong rumoh droen. Maka sama-sama peduli. Dek, jak beuet. Ileumèe agama cukup penting. Keupeue, Teungku? Hai, lagèe lôn peugah bunoe. Paleng kureueng beujeuet kaseumanoe manyèt mak kah nyang inong. Teungku Imum dah. Anda. Oke, maaf, Bre. Teungku Imum inong nyan, ureueng meuninggai soe seumanoe, Imum droen? Na nyang seumanoe buet aneuk? Jareueng, eh? Meunyoe seumayang na ada imum aneuk? Jareueng, eh? Peugah nyang na buet aneuk. Imum galau. Hana, Teungku, rata-rata gampông hana Teungku Imum tu. Maka, karena memang anjeut dia, geu aneuk. Dek, kata mana mak gila? Aneuk punggu, mana orang tu? Kayo aku. Uroe nyoe aneuk Teungku lakèe meu'ah, bèk ilèe ineuk jeuet keu mak imum. Makmum hana tiep ilikot. Ineuk seumayang jeunazah keu makmum hana tiep pakon. Hana ileuk. Hai dek, nyoe ureueng-ureueng nyang seumanoe-seumanoe manyèt lam gampông, ngieng keunoe. Jeumaah Teungku Imum. Nyang galak seumanoe manyèt lam gampông atau tukang seumanoe manyèt lam gampông, idroeneuh geulaknat di Allah apabila peugah-peugah teuntang aib jeunazah. Ureueng ka meuninggai hana jeuet takheun-kheun. Adak pih gobnyan pancuri tujoh, atau pancuri 13. Le, nyan bèk peugah-peugah. Contoh, na ureueng mupok, mupok gobnyan, meusapat geulinyueng uneun, geulinyueng wie. Seumanoe di tanyoe. Kak nyan mupok ni. Teusèt aneuk mata, teusèt lidah-lidah. Ipol darah-darah. Mubèe ka, ka 2 uroe ni, meuteumeunan kira-kira. Seumanoe, lheueh seumanoe, seumanoe, bak geuwoe na ureueng tanyong. Hai kak, ngon jak lé. Pura. Droen seumanoe jeunazah kak nyan lah. Ha, mupok ah. Ha, kiban keadaan jeunazah kak nyan? Na ureueng tanyong. Nyan jeuet peugah-peugah. Lalu na ureueng geupeugah, "Ha, ku ngeri, kak. Ikèe mantong seumanoe, sio ku aju. Mantong teubri." Nyan jeuet peugah-peugah meunan. Man meunyoe kah seumanoe mak, mak kah mupok, meusapat geulinyueng uneun, geulinyueng wie. Mupok mak, itanyong lé gob, "Dek, kah seumanoe mak kah? Ha, kiban keadaan jeunazah mak kah? Lagèe mak kah jih?" Na peureulèe meuleuh dua deh. Hana lé pakon, hana. Teungku Imum lakèe meu'ah. Tapi nyang meugantoe Teungku Imum nyoe hana lé Teungku Imum laén. Hana, meunyoe keuchik nyoe, uroe nyoe meugantoe, singoh hana meugantoe keuchik laén. Meunyoe Teungku Imum hana. Itanyoe pajan sayang Teungku Imum? Padahai Teungku Imum nyang peutunyok tanyoe, nyang na ileumèe bak gobnyan. Pajan peureulèe keu Teungku tanyoe? Watèe meuninggai ma teuh. Watèe meuninggai abu teuh. Poh 2 malam tapeuleumah rumoh Teungku Imum. "Teungku Imum, assalamualaikum." Silaki bak ujong tu. "Teungku Imum, mak lôn, Teungku Imum. Mak lôn, Teungku Imum." Beudôh Teungku Imum, Teungku Imum jagrong hana paih lom. Suak geurek jagrong. "Pakon mak?" "Maté." Maté mak, ipeugah. Di Teungku Imum kadang-kadang salah kheun, keuneuk kheun innalillahi, geukheun alhamdulillah. Keuman Teungku Imum. Kadang-kadang na Teungku Imum hana proyek laén. Proyek ureueng meuninggai sagai. Di keuchik na proyek parit-parit nyan. Pengerasan jalan macam lasah lé. Teungku Imum na teupeu pih, ureueng meuninggai sagai. Padahai ureueng meuninggai, watèe tadeungoe ureueng meuninggai, takheun, "Innalillahi," gobnyan, "Alhamdulillah." Na 3 minggu hana ureueng meuninggai, gobnyan, "Ya Allah, hana ureueng meuninggai sagai. Entah gawat ka gampông nyoe, ka siminggu hana nyang maté. Ya Allah, ci nyoe teungoh ujeuen nyoe itak geulanteue dua droe." Jak Teungku Imum. Hai, hana Teungku Imum inoe, hana lagèe nyan. Na nyang meunan cit. Akhirnya peuleueh kan, meuninggai bunoe, Teungku Imum, meuninggai, babah meuninggai. Ya, jak di Teungku Imum. Nyan malam ka peugah pengumuman lé suboh. Lheueh seumayang suboh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Man saboh gampông digeupak ureueng. Nah, pukée maté. Hai kon, hai bang, mana na deungon duek maté. Nyan Teungku Imum na model nyan, peugah kuat, tak tu, belagak tu. Oh, tu maté, tu maté. Ka meuninggai, Allah, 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 ada kumpulan, beda kumpulan. Alhamdulillah, toke rupanya. Nyamban. Jak di Teungku Imum. Dek, geupeugah lam kitab, ngieng keunoe. Ya, kan? Apabila ureueng ka meuninggai, nyang geuharab phon ureueng meuninggai nyan adalah tanoh, nyang geuharab phon lah barzakh, nyang geuharab phon lah kubu. Ureueng meuninggai mi bèk tapeutrek-peutrek. Adék kheun Yasin, mak ayah gohlom meuninggai kheun Yasin, beurayeuk kheun Yasin geupeugah. Ngieng keunoe. Yasin, watèe gohlom meuninggai. Wal Qur'anil Hakim, watée gohlom meuninggai. Innaka laminal mursalin, kheun Yasin. Beurayeuk kheun Yasin beutôi. Pakon Teungku? Nak geudeungoe di geulunyueng ureuëng keuneuk meuninggai, nak teuingat keu Allah Subhanahu wa Taala. Tapi watée ka meuninggai, peubuet kheun Yasin. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Kheun. Teungku, kamoe klik Teungku jeuet bak jeunazah. Innal maita yu'adzabu bi bukai ahlihi alaihi, peugah Nabi. Seorang jenazah akan diazab oleh Allah. Saboh-saboh mayat akan geuazab lé Allah. Bi bukai ahlihi alaihi, dengan tangisan keluarga kepadanya. Apalagi tangisan keudroe, tangisan hana rela. Tangisan lom. Ai. Nyan Teungku geupeugah saboh boh Jawa. Lakée meu'ah. Kan bék na bayang ureuëng Jawa binan boh kon. Boh Jawa Teungku nyang ubit. Kan kadang-kadang ureuëng tanyoe tapeugah boh Jawa, bayang ju, oh, awak Jawa ubit-ubit boh. Lagée lôn pernah sigé mi kan, nyoe lakée meu'ah. Lagée lôn pernah sigé mi kan, watée Jawa mi. Nyoe lakée meu'ah, nyoe cerita jih hana hubungan. Watée lôn watée Jawa mi, lôn 4 thôn na lôn woe-woe bak dayah mi. Jadi lôn rindu that u rumoh. Geukirém balasan surat, geukirém saboh plok Indomie mi. Geukirém plok Indomie. Lam plok Indomie nyan na bajée, na nyab, na marke, na teukarah, na bhôi, na boh usén. Limong boh geubi kueh, kueh-kueh Aceh. Jadi geutuléh bak surat, "Junaidi, nyoe bagi-bagi keu ustaz-ustaz, keu teungku-teungku inan beuh." Jeuet, mak lôn peugah. Latih lôn, jeuet, bagi jeuet. Jadi geutanyong lé teungku inan, "Ini apa, Junaidi?" "Ini nyab." "Apa itu nyab?" "Ya, nyab." "Kenapa namanya?" "Karena waktu digoreng bunyinya nyab." Ureuëng Aceh ka meunan ka keunyab laju. "Ini apa, Junaidi?" "Ini bhôi." "Dia ada tempat, ini kek ikan ya?" "Iya, dia ada tempat sendiri, dia nanti kek ikan, ada kek paus, macam-macam. Ada kek sengke, macam-macam." "Ini apa, Junaidi?" "Ini teukarah." "Teukarah apa?" "Teukarah." "Ini kok bisa kayak gini, kayak sangkar ayam, oh, kayak sangkar burung, kayak mana buatnya?" "Kayak gini." Praktek je. "Ini apa?" "Ini marke." "Marke kayak gini?" "Iya, ditekan dia, kayak." Terakhir, "Husin, Husin." "Oh, peugah, buah si Husin." Kan tu biar nak bayar. Kok kon? Nanti ban lewat Abah Husin, nyan murtad lôn tu. Ban lewat Abah Husin, lewat Abah Husin. Abah Husin boh jih, kok. Nyan punoh di gati. Beleh, beleh. Udah peugah bunoe, boh ja. Nyang biasa bak-bak kayèe na iduek boh. Geupeugah lam kitab, ngieng keunoe. Ureueng meuninggai. Ngieng keunoe. Ureueng meuninggai. Tam. Rhot saboh boh jawa kira-kira meunan. Rhot saboh boh jawa u ateueh tuboh geuh. Karena gobnyan ka jeuet keu manyèt. Karena alam gobnyan kon lé alam dunia, alam gobnyan ka jeuet bak alam barzakh. Saboh boh jawa rhot lagèe rhot palèe 5 kilo. Pulang tajak tanyoe tajak gok-gok. Mama. Mama. Pakon awai that neumaté, Mak? Nyan mi cukup sa jenazah. Pakon? Karena tanyoe le taklik, tajak gok-gok jenazah. Nyan bèk, taduek aju beugöt. Tarela mak teuh ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Tarela ureueng chik ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keupeuet nyoe, nyoe nyang kayém keujadian lam gampông. Meunyoe bak ureueng meuninggai hana jeuet peugah abi. Nyoe tapeugah bak dakwah. Pakon Teungku? Ngieng keunoe. Mak teuh meuninggai. Syahara teuh meuninggai, apa teuh meuninggai, makwa teuh meuninggai. Kubu beubagah. Tanom beubagah. Pakon? Karena manyèt watèe ka maté nyang geuharab adalah satu, rumah barunya, yaitu makbarah, kuburan. Kadang-kadang tanyoe peuduek, Teungku, meuninggai beungoh peuduek seupôt, singoh beungoh barô kubu. Alasan aneuk gohlom iwoe ipat i Medan. Lakèe meu'ah, ma, meunyoe ka aneuk iwoe udép lom? Udép lom mi? Iwoe aneuk geuh. Udép lom, han udép lé mi. Pakon cit cok kubu. Nyan ulôn tuan amanah bak istri di rumah. Sayang, abang nyoe ureuëng jak-jak. Nyoe malam Jumat nyoe ulôn tuan u Sigli mi. Dari Sigli, dari Geumpang malam singoh jih, malam Sabtu jih keudeh u Nagan Raya. Dari Nagan Raya woe rot Takengon, Teungku, di Bireuen malam Senin. Malam Senin di Bireuen, malam Selasa, Teungku, di Blang Crum Kandang. Dari Blang Crum beurangkat lom keudeh u Banda Aceh. Abang ureuëng jak-jak, Bunda. Apabila singoh abang maté, abang meuninggai, meupok bak jalan ataupun sakét, tanom bagah-bagah. Hana payah preh nyoe jih, nyoe jih. Hana payah yak preh si nyoe, yak preh si jih. Pakon? Karena mayat ketika ka maté, nyang geuharapkan adalah kuburan. Lam gampông na, bahkan awak-awak rayeuk sini kalon Teungku. Nyoe lôn lakée meu'ah Teungku. Baroesa meuninggai peurumoh Susilo Bambang Yudhoyono, SBY. Lhée uroe peupreh. Meuninggai si nyoe, peuet uroe peupreh. Meuninggai sijih, peuet uroe peupreh. Nyang meunyoe jeuet ikheun di mayat, peue ikheun? "Hai lé, kakubu." Nyang meunyoe jeuet ikheun, ilakée kubu bagah-bagah. Pakon? Yang diharapkan oleh jasad, tubuh nyang ka maté adalah kuburan. Dek, jak beuet beupanyang-panyang, paléng kureueng beujeuet kaseumanoe mak. Adek agam, beujeuet seumanoe ayah. Mi, ai mi, lôn tanyong bak droen. Hai, mak, na peureulée aneuëk soléh? Beukong jaweueb. Na peureulée aneuëk soléh? Na peureulée aneuëk droe meucarông? Na peureulée aneuëk droe beumalem? Neungieng keunoe, syarat aneuëk beumalem. Neungieng keunoe, eunteuk tapeugah mulod. Eunteuk watée kara-kara habéh tapeugah keu mulod. Meunyoe peureulée aneuëk beusoléh, peuet boh macam peukara mi beuna bak aneuëk, bak droe. Nyang phon ngieng keunoe. Nyang phon. Mak ibeusoléh, ayah ibeusolehah. Astagfirullahalazim. Aneuëk, mi, lôn sengaja lôn balek, lôn nak kalon aneuëk miet na ingoe. Padahai cit beutôi-beutôi dibalek. Ayah beusoléh, mak beusoléh, nyan nyang phon. Karena meunoe mi, boh mamplam biasa jih rhot iyue bak mamplam. Boh siku rhot iyue bak siku, boh u rhot iyue bak u. Ku Muhammad, neumé boh u nyang ka? Asisten. Angke nyambut lagée baba boh u. Aduh deh. Mi, kiban ayah, kiban mak, meunan aneuëk. Peunténg. Maka tanyoe beusoléh ayah. Ha, ayah bék gadoh peugah keu aneuëk miet. Adak mugreb-mugreb jak u meulasah ayah. Adak mugreb-mugreb tanyoe beuna seumbahyang. Adak limong boh watée bék tuwoe ni. Adak tabeuet sigaga tayak beuet hai kalon buet aneuëk. Pakon? Soléh mak. Buleum cit tadong keu imum sigaga. Masya Allah. Galak dah hai rumoh. Malam-malam Jumat geukheun bak peurumoh. Sayang, adek, soe geuhôi ni? Kai lakon ayah, peurumoh. Nyan leubeh göt pada geuhôi kling. Atau geuhôi bu. Hai keribu. Ya, abang dong keu imum. Ureuëng agam pun meunan, beusoléh. Likot, lôn yakin ureuëng inong likot. Ka 25 thon geumeukawen, hántom geudong keu imum lakoe. Tiba-tiba malam nyan geudong keu imum. Allahu Akbar. Nyan ureuëng inong likot teutap ka pantau. Allahu Akbar. Nyan lakoe kèe bukon. Hántom idong keu imum lagèe nyoe. Geu lé até aki. Na meugantung. Nyan lam até ki. Padahai meurampok bunoe. Dan na geuwoe bukét bunoe, nyang lam blang nyan meurampok. Ureuëng agam, tapi bék surot seumangat. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, ma ureuëng inong likot gok-gok. Waladdallin. Ureuëng inong likot. Amin. Bahagia ke? Alai Teungku, ayat ku hanjeuet Teungku. Qul huwa ju. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Rakaat keudua Teungku. Qul hu lah. Sigaga kheun Yasin, Yasin. Yasin. Allahu Akbar. Tabayang lagèe. Man Teungku watèe meudoa Teungku, lôn hanjeuet bahasa Arab Teungku. Bahasa Aceh. Ya Allah, neubi keuluwarga lôn keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah. Neubi mumudah raseuki keuluwarga lôn, neubi aneuk lôn aneuk nyang soleh. Neubi, ya Allah, kamoe meureumpok saboh keuluwarga lam syeuruga Jannatun Naim. Nyang mata aja. Nah, tapi ureueng inong neudeungoe gak-gak punya ureueng agam nua. Paling ureueng agam kena. Ya Allah, neukalon peurumoh lôn. Ureueng inong, amin. Ya Allah, peurumoh lôn cukup hancô. Amin. Leuh idang keuribu. Amin. Ya Allah, lôn peureulée meukawen saboh teuk. Amin. Nyang meunyoe teumpat lagée nyan doa ningku ngon beulangong bak ulée peue. Mi habis sekalian. Hei, ayah beusoleh, mak beusoleh. Ureueng inong, i rumoh beutaat keu lah. Peue tangkah lé?